Mito rech me matu. Nga ani? Ang'ata keri silwany dok iwani di. Iwuok neno ka rech. Iwuok neno ka rech. To kodi jadawani kichulo kocha. Mito kalo kendo. Ole ki ga pi amene je nyalo kiri go kiri gi rech je to kadho koro. To nendi nene ng'ini ber ineni paka ka jogoyo ni pum pum. Tum tum. They what? Andrew nyera, Andrew obiro mako video. Dhako peri mandi chacha je laneni. Kwa dhako peri cha. Koro chalo pi medere ameda kocha. Chalo tie macha, tie kama duong'. Kachiel gi, kachiel romo. Ineno. Chombin. Chuo pi. Doko ji bibi ne ki. To michagi ka jopodh pi no doko jila. Ine, akitwa maduong' kiri. Itwo atwoya maduong' we. The rech, the fish, the gweno. The fish. An asin yani. To keny tie kama nakadho. Bolu ko. Wi gere keny. Dara. Te ma mani. Kita wa na maka kana ni tangwa ina ma. Imito ngo, ara nongo modonjo pi. Ogwale. Ogwale mineno se machachala. Machachala. Mumboma. Nyalo confuso kipe ogwale ki do bedi mto ogwale. Nyalo lodi jo ka. Ka kidho Kampala ku. Ijo, jochamo ogwale Kampala. Ogwale jochamo Kampala. Business ko kere, inyalo wacha na. Ya, ya, ya. Kidho kimeto ogwale ko. Ogwale nago jodit fa. Wachungo ye milamo. De paka rech ere ngon ka. Pesa achiel 500. Kile pende koro rech koro gina. Mito rech me matu. Diwash 256. To bedi ne mapidho pa moka makata to bedi ma.